Mane taring ko aku, ha? Gere ke salah ya. Seni taring ko aku, sangkan mane nge kukenal gantimu. Yah, main cuek ke keta ko. Yah. Cuek ko cuek aku, roa lo ko cuek kukenal gantimu. Ijo gaya awan kami. Kumpungku. Hana wan? Ko le kumpu paling meremok seluruh dunia ni. Yah, hana keti beta kene wan? Yah. Sana ni ko buat iyo ni ya? Hana meniro bantuan, meniro tolong ko ku jema benasa. Mungaji ka, ikirimen doa ya keti sawah pahlae ku awanmu a. Ini dah boh ko meniro tolong ku si benasa wa. We pe tegedang itoyo ho ngo melelipet badan ni. Alah, ko datu ka.